444.4 meter 675 kilohertz mai mu chlang kham Tai Khamti ho koma ho. Mane wan jene lani pi Tai 2120 to ing na ji pi mu 2026 nun January ne 10 wan. Nun December pi mu an pun ka 2025 mai North Eastern Council hang project lai phung lai phan po nursing hostel Yingkiong mai po maternity khan sam child care center Miao Changlang mai khan sam hang au khan ta nu thok pang Tissa View Point tai khang Tissa camp chela Tirap mai ngun 4 kuk te pai poi kan haka tang ne tau NESIDS mai ko hang ko khun tang yo ta ngun 13 kuk te pai poi kan yo ka nam ho. BJP khau hang post mayor khan sam deputy mayor khong Itanagar Municipal Corporation candidate lau kan ma kayo. Chom nang BJP State Election Committee order nai Likha Nari Tadar, Ward number 16 hang mayor khan sam Tok Tabin Camdir, Ward number 19 hang deputy mayor chi tang kan ma ka nam ho. Poi wen khong local man ngun 3 kuk te kup tang pla kulung luk man Amba luk se Doimukh khau siau kan ka pla ne nun December 26 wan khan sam 27 wan pi mu 2025 mai luk hun Doctor Tana Jesi Tara khung poi ne khau la kan ka pla ne hik chu Sadikur Islam luk man Kehutoli tau Laluk Police Station Assam nisi hutong ma kaya. District level NCORD meeting an lung tau Assistant Commissioner Dani Rikang mai nau ho DC Conference Hall Yupia mai nang kan ma ka meeting mai pong loi nulem rehabilitation center awareness program ne khau mai ausi nang kum kham kan ma nam ho. Hang tang te poi Reh luk nun February wan 1 ha tak ko kan ma na mai ausi Anini Dibang Valley mai hang hem kan su. Deputy Commissioner Bekir Nyorak man chau hang hem kan su poi mai kathung le pai nu lem ma pine poi na mai Chief Minister, Deputy Chief Minister khan sam Minister tang beng tak khau kan ma mu ne Cabinet Aapke Dwar program ne ko tak tang kan ma nam ho. Poi Reh ne poi phan kun Idu Mishmi khau nam ho. Nau tang song ha tu lin Khelo India Beach Game 2026 Ghoghla Beach Diu mai Arunachal Pradesh Women's Beach Soccer Team khau bronze medal pi ong ma tu lin ne luk nun ne January 5 wan ha thing January 10 wan mai tau Ministry of Sports chawong India mai tang kan ma ka. Nu na mai ausi Chief Minister Pema Khandu man chau chau putu lin coach khan sam officer tang mung mai pi chu mum yau si yong yu kan ha ma kaya khan sam cha hang mane khau kham te khai nai nam ho. Mane mu i kham mai lok Chau Sri Men tang kup te ku man mai ani thom ta.